Yang disambut langsung oleh para pemangku adat, dalam hal ini pimpinan Bapak Baate Wali Mowali itu. Apabila ini disambut oleh para pemangku adat. Awal dengan puncak dipopolahu to u taea, dipersilakan turun dari kendaraan. Kemudian dipersilakan melangkah, berjalan kaki, dipersilakan berjalan, dipersilakan. Ya, baik, dan jadi kita menghormati bersama dari beliau bersama kami yang di sebelah. Mayi, wau mayi, mayi, bangi wau timihulo, wau timihulo, banta hulawa timihulo, wani, lima tolonula, wonu lito lo ngohula, eyanggu. Dibuntat kan? Iya, kita kerja. Salah-salah sih, bikin.